Now on BBC Scotland on One, An t-Ollamh Seileasdar is up, up and away in a hot air balloon. Cò am maighstir a bheir dhuinn spòrs? An t-Ollamh Seulister. Cò nì teagasg mar as còir? An t-Ollamh Seulister. Gràbh làmh, piàna, plana 's an ghoid, còmhla anns a' chlas ri spòrs. Nuair a chluinneas tu an clag a' tighinn, thig a-steach 's bi còmhla rinn. Seulister làn spòrs, a' dèanamh spòrs dhuinn fhìn is spòrs dhuibh fhèin. An t-Ollamh Seulister. Spòrs dhuinn fhìn is spòrs dhuibh fhèin. An t-Ollamh Seulister. Cluinn, tha an ceannard a-nis a' teachd ag ràdh: Abair fuaim o chionn mo chreach! Hey! Spòrs dhuinn fhìn is spòrs dhuibh fhèin. An t-Ollamh Seulister. Spòrs dhuinn fhìn is spòrs dhuibh fhèin. An t-Ollamh Seulister. An t-Ollamh Seulister. Ù, sgiathlain! Aon bhanana, dà bhanana, trì banana, ceithir banana, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10, deas no às, tha mi tighinn. Ù, deas! Deas! Gheibh mise sibh. Gheibh mise grèim air a' bhobhla. 'S dòcha gu bheil iad a-staigh air. Ciamar a tha sibh? Madainn mhath, a chlas. Thuirt mi. Fan mionaid. Chan e siud sreothadh piàna. No sreothadh a' phlannt. Dè mu dheidhinn? Ò, Ollamh Seileasdar. A-nis, mar a thuirt mi, madainn mhath, a chlas. Madainn mhath, Ollamh Seileasdar. Ò, madainn mhath, Ollamh Seileasdar. Madainn mhath, Ollamh. Sguiribh a-nis dha na cleasan agus air adhart leis an leasan. Gabh mo leisgeul, Ollamh, bha sinn a' cleasachadh a chur seachad na h-ùine gu dìgeadh. Siuthad! Nì sinn cleas de ionnsachadh a-nis. Tha sinn a' dol a bhruidhinn mu... Itealain! Ceart, a bhalaich, ceart! Ach bruidhnidh sinn air sgiathlain eile cuideachd. Ò, mar bu toil leam dìreach sgiathalaich chun na gealaich! Cha tu nad ònar, tha tòrr dhaoine ga mhiannachadh. Coimhead. Seo balùn àlainn. Tha e uabhasach mòr le basgaid air gus daoine a tharraing leis. Ò, 's nì e sgiathalaich. Ceart, a laochain, a' chiad inneal a dhèanamh a leithid. Ù, nach iad tha brèagha. Ollamh Seileasdar, feumaidh mi bruidhinn. Ò, ach na balloons brèagha. Dè tha thu a' teagasg an-diugh, Ollamh? Ò, mu rudan sgiathalach. Sgiathalagan? Ù, mar biastagan 's a h-uile càil neònach. Ò, chan e, a Cheannaird. Innealan-speur mar itealain is helicopters is... Tha gu rèidh, na bi gòrach. Beachd mìorbhaileach, Ollamh. Tapadh leibh, a Cheannaird. Ò, smaoinich, a' sgiathalaich gu h-àrd sna neòil. Mòsach, mòsach mhòr. Aidh, dìreach mar mi fhìn, a Cheannaird. Sgiathlain, sgiathalaich, sgiathalaich, 's toil leam sgiathalaich. Ò, feumaidh mi sgiathalaich. Tìoraidh! Ò. Ò, càit an stad sinn? À, sin e, na balloons. An uair sin, rinneadh a' chiad phlèanaichean. Uh-oh, chan eil siud a' coimhead ro làidir. 'S fheàrr leam fhìn rocaidean. Aidh, aidh, thig sinn chun a sin. Cas ma-thà. Tha itealain an-diugh nas luaithe 's nas treasa. Coimheadaibh. Ò, tha e sgairteil! Tha, 's fuaimeil! Ò! Ù, siùbhlaidh tu astar fada aig astar le plèan. Thèid nas fhaide, nas luaithe, ann an rocaid, ha? Fuirich, thig sinn chun a sin fhathast. Smaoinichibh, mus tàinig am plèan, cha robh ann ach bàtaichean, agus bha iad sin cho slaodach. Ach, le itealain a-nis, chan eil feum air bàtaichean ann. Ò, 's toil leam bàtaichean. Ò, tha feum air bàtaichean airson cuid de rudan, bheir iad leotha barrachd air plèan. Ach tha plèan nas luaithe, 's e siubhal tron adhar. Ollamh Seileasdar, a bheil seòrsachan eile de sgiathlain ann, mar rocaidean? Ò, 's aithne dhomhsa fear. Helicopter? 'S e, 's e, tha thu ceart. Bidh helicopters a' sgiathalaich cuideachd. Chan eil iad cho math ri rocaidean. Agus bruidhnidh sinn orra sin an-ceartuair. Ollamh Seileasdar! Ollamh Seileasdar! Ollamh! Càit a bheil Ollamh? Air a' bhòrd! An ceannard a th' ann! A cheannaird! Dè tha sibh a' dèanamh an sin? A' sgiathaireachd. Càit a bheil Ollamh? Ò, tha e car taitneach. Bhealaigh mi! Bhealaigh mi! Tha lorg air bàta! Tha e air bail gaoithe a bhualadh. Cha chaill e a' rocaid. Ollamh! Ollamh Sheileasdar! Am faca thu mi? Ò, bha e mìorbhaileach. Ò, bha mi air sgiathalaich. A bheil sibh ceart gu leòr, a cheannaird? Ò, tha, tha. B' e siud an eachdraidh. Ò. Eachdraidh? Aire, aire! Seo am pilot an ceannas a' bruidhinn. Ò, fàilte dhuibh air ceannard plèan far am bi sibh ro thoirt baile air bòrd. Ha, ha! Is sinn gad riaghladh. Tha mi an dòchas gun còrd ur turas ribh. Ò! Thug an uile de bhòrd oirnn smaointinn tòrr, is siubhal nan speur ann an comhfhurtachd plèan. Shuas àrd tha an t-adhar gorm is a' reultan gaoth a' dol. Gaoth a' dol. Sinn a-nis mar eun a' gabhail cuairt mun ghrèin. 'S gheibh a' chiad fhear ceum air a dhealaich fhèin. Le plèanaichean is rocaidean, siùbhlaidh sinn na rionnagan, aig astar mòr thar bliadhnaichean. An spiorad air a sgiathalaich, shuas àrd tha an t-adhar gorm, 's a' reultan gaoth a' dol. Gaoth a' dol. Sinn a-nis mar eun a' gabhail cuairt mun ghrèin. 'S gheibh a' chiad fhear ceum air a dhealaich fhèin. Sinn a-nis mar eun a' gabhail cuairt mun ghrèin. 'S gheibh a' chiad fhear ceum air a dhealaich fhèin. Woo! Ò, tha coltas an deagh spòrs sgiathaireachd. Bha, a cheannaird, bha fòghainteach gu dearbh. Ò, tapadh leat, Ollamh Sheileasdar. Leigidh mi leibh cumail oirbh leis an leasan. Tìoraidh. Càit an stad sinn? Aig sgiathaireachd. Nach robh sinn a' bruidhinn air helicopters? Sin e, tha thu ceart. Inneal iongantach a tha sa helicopter. Faodaidh iad èirigh 's laighe an àite sam bith a bhitheas. Ù, cha ruig iad a leas puirt-sa fad bhoireannach. Cha ruig. Ù, ma tha an helicopter cho mìorbhaileach sin, Carson nach bi sinn a' gabhail turas fada innte? No rocaidean. A chionn 's nach toir an helicopter na h-uiread de dhaoine leatha. Ò, carson a tha feum mar a tha? Tha e feumail an aithghearrachd aig tubaistean, cunnart, toirt dhaoine dhan ospadal. Seadh, 's a' sàbhaladh aig muir no air na mòintich. Ceart, a luchain, ceart. An aithne dhuibh sgiathlan sam bith eile? Well, rocaidean. Aye, sin thu a-nis, thig sinn chun na rocaidean agad. Yay! Yippee! Woo! A-nis, b' fheudar inneal nas treasa 's nas luaithe a dhèanamh gus siubhal do na speuran a-muigh, nas làidire na plèana no sgiathlan sam bith eile. Agus b' e seo an rocaid. Ruigidh rocaid na speuran a-muigh gu furasta 's einnsean cumhachdach air. Ollamh Sheileasdar, ruigidh sinn na rionnagan 's na saoghail eile ma thogras sinn. Ha! Ciamar a tha fios agad air a h-uile rud? Ollamh Sheileasdar, seall, seo muinntir mòr sgiathadach. Cha bhi mi ann an aifrinn a-rithist cho clever. Ha! Gu dearbh fhèin. Bidh sibh air ais a-nis, nuair a thig sibh air ais gu talamh. Ò, tapadh leat. Well, dè dh'ionnsaich sibh an-diugh, ma-thà? Seadh, gur e a' chiad sgiathlan balùn àlainn fhèin. Agus gun do lean plèanaichean is helicopters iad. 'S thàinig an sin an rocaid, gus an dol a-mach do na speuran. M' anam fhèin, tha sibh uile cho clever. Sin e an-diugh, ma-thà. Tìoraidh, ma-thà. Gabh mo leisgeul, ach mus can mi soraidh slàn, canaidh mi Beannachd leibh uile. Slàn. Slàn an-dràsta. Tha mi a' smaoineachadh gun do dh'fhalbh Seileasdar. Gun a thuras. Here in Crinkley Hey! Here in Crinkley Bottom, there's a gotcha for Ross Kelly.